保护运势的，但是念3天哦，就是一人3天的祈福，是依据法脉去做。那这一些呢是到阿赞Bank师傅诵经龙婆锅的这个 Yant Sam Phut Tey，昨天的。 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Itipi so bhagavā. ข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาอยู่เหนือเกล้าเหนือผม ขออัญเชิญพรหม เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้าย ขออัญเชิญพระ เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวา ขออัญเชิญพระเจ้าแม่คงคา เสด็จเป็นน้ำลาย ขออัญเชิญพระพาย เสด็จเป็นลมปาก ขออัญเชิญพญานาค เสด็จใส่สังวาล ขออัญเชิญพระกาฬ เสด็จมาเป็นดวงแก้ว ข้าพเจ้าทำการสิ่งใดขอจงประสิทธิเต Oṅkārabindunāthaṃ uppannaṃ brahmā sahampati nāma ādikappe suāgato pañca padumaṃ disvā namo buddhāya vandanaṃ. Aggohamasmi lokasmiṃ seṭṭho seṭṭho anuttaro, ayamantimā me jāti, natthi dāni punabbhavoti. Sādhu sādhu sādhu. คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อ คุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย ของพญาแถน องค์พญานาค คุณย่ากุมภัณฑ์ คุณนางแมว พระเทพเจ้า ฤๅษี เทพารักษ์ ตลอดถึงคุณเทพบุตรเทวดา พญาอินทร์ พญาพรหม คุณเจ้าหมอหลวง นางหมอก นางไม้ คุณคนทนาค นางน้ำ นางน้อย เมขลา คุณพระแม่คงคา คุณ 16 ชั้นฟ้า คุณ 15 ชั้นดิน องค์พระโพธิ์พระแก้ว องค์สัจจะสัจจัง ผู้แสวง คุณเจ้าฟ้าซ่า คุณภูมิวัดภูมิวา ภูมิบ้าน ภูมิซอง คุณบ่มีหูทิพย์ ตาทิพย์ กายทิพย์ ดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในสถานที่นี้ คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเรียนวิชามา จะเรียนวิชามา ทุกตัวบุคคลเจ้า ท่านคุณครูเจ้าของวิชา ข้าพเจ้าขออาราธนาเอาเดชญาณบารมี คุณหลวงปู่โกคำบังเฮง ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาคมโม แก่พวกข้า จงมาช่วยสวดเทียนขอชะตาคำสถานี ให้ทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายสรรพเสนียดจัญไร หวัดไอไข้ป่วย ขอเข็นกรรมเวร ขอโอนชนจิตอันหวาดใหญ่ ขอให้หายไป เพราะได้เสียงและพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าดีแล้วว่า มา Ratanattayaṃ saraṇaṃ gacchāmi. สังฆาปุกายาปะ ปามัจจุปฏิปะสังอัง ผู้ขอความอยู่เย็นเป็นสุข สวัสดีครับคุณนนท์ เกิดเว็บดึงหานี่แหละพาดดึงหายไปดีมาฮอดปลอดภัยทุกเมื่อทุกยาม ให้เจริญเจริญเถิด Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇaṃ. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tattha hi verena verāni sammantīdha kudācanaṃ, averena ca sammanti. Esa dhammo sanantano. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Vandāmi, namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ iti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ iti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ iti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ iti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ iti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ iti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ iti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ iti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ iti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vāyo ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Vāyo ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Vāyo ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Tejo ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Tejo ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Tejo ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Āpo ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Āpo ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Āpo ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Paṭhavī ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Paṭhavī ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Paṭhavī ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Ākāsā ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Ākāsā ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Ākāsā ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Viññāṇañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Viññāṇañca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Viññāṇañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tato parisuddhānubhāvena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vimuccanti. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ mettā karuṇā muditā upekkhā sahagatena cetasā catuddisaṃ pharitvā viharati. Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, vippasīdati mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Iti uddhamadho tiriyaṃ averaṃ averā sukhajīvino. Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yannāseti visaṃ ghoraṃ, sesañcāpi parissayaṃ, āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti. Parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhadhammasaṅghānubhāvena vināsamentu. Namo me sabbadevānaṃ, sabbagarahā ca devānaṃ, suriyañca pamuñcatha, sasi bhummo ca devānaṃ, vudho lābhaṃ bhavissati. Jīvo sukro ca mahālābhaṃ, soro rāhu ketu ca mahālābhaṃ, sabbabhayaṃ vinassanti, sabbadukkhaṃ vinassanti, sabbarogaṃ vinassanti. Lakkhaṇāhaṃ vandāmi sabbadā, sabbe devā maṅgalanti sabbadā, etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu te. Iti pāramitā tiṃsā, iti sabbaññumāgatā, iti bodhimanuppatto, itipi so ca te namo. Pañca māre jino nātho patto sambodhimuttamaṃ, catusaccaṃ pakāseti, dhammacakkaṃ pavattayi. Etena saccavajjena hontu te jayamaṅgalaṃ. Buddhaṃ รับโลก dhammaṃ รับโลก saṅghaṃ รับโลก buddhaṃ กำจัด dhammaṃ กำจัด saṅghaṃ กำจัด buddhaṃ สูญหาย dhammaṃ สูญหาย saṅghaṃ สูญหาย namo buddhāya, ma a u, namo buddhāya, buddhaṃ รักษา dhammaṃ รักษา saṅghaṃ รักษา buddhaṃ แวดล้อม dhammaṃ แวดล้อม saṅghaṃ แวดล้อม buddhaṃ แคล้วคลาด dhammaṃ แคล้วคลาด saṅghaṃ แคล้วคลาด buddhaṃ จังงัง dhammaṃ จังงัง saṅghaṃ จังงัง buddhaṃ เพิก dhammaṃ เพิก saṅghaṃ เพิก buddhaṃ ปิดตาบาป dhammaṃ ปิดป้ายขวด saṅghaṃ ปิดกระหม่อมแก้ว ขอให้คลาดแคล้ว สารพัดศัตรู นาบัง หมู่พิษ พูดผิดทั่ว ถล่มตัว อย่าสวมหัว สวมอม svāhā. Namo buddhāya, na ma bha dha ca bha ka sa, na ma ma na na a a na na u u na. Namo buddhāya, ma bha dha na bha ka sa ca, ma na na ma ma a a ma ma u u ma. Namo buddhāya, bha dha na ma ka sa ca bha, a na na a a ma ma a a u u a. Namo buddhāya, dha na ma bha sa ca bha ka, u na na u u ma ma u u a a u, na ma a u, ma a u na, a u na ma, u na A u na a, na ma a u, ma a na u, ma u na u, a na ma bha sa ka bha ca. Iti nā āyu iti samādhi su kiti kā iti citti na ma a u. Atthi uṇhissa vijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ suca ritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ, osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ, buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe, dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ, osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ, dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe, dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ, osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ, dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe, bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ, osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ, saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe, rogā vūpasamentu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ, pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena, hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ, pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena, hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ, pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena, hantvā tesaṃ upaddave. กับแก้วมาลาสิทธิคุณนัง พระหมู่ผีปอบ พระหมู่ผีพาย พระหมู่ลำเลา เข้มงวดและงอด ที่อยู่ตันทาง พระหมู่เสือสาง ผาบสาง ราษฎร กุลี เสือผู้โท ผู้จร นิเหตุ สิทธิแก้วมาลา เชิญอินตาลงมาแวดล้อม มาอ้อมตนกู มะไม่มีหัก มอบโชคชอบ สาหับกับแก้วมาลา สิทธิคุณนัง ปิตาคุณนัง มาตาคุณนัง พุทธคุณนัง เอกาละเก เสเส สันปา ตาวติงสา หอกดาบเหลาแหลม ผ้ากั้งคูคง ไม้สั้นพันหนาม หักมุนเป็นผง เต้นความเหลาแหลม หักมุนเป็นกระจวน เต้นความปลายตาย สะท้อนคุ้งค่า พญานาคราชา อานาบตั้งวางขาด เหมือนเป็นป่า พญานาคราชา หยุดอยู่บ่ช้า ก้มขาบคาถา เกมหมู่สินพัน กูจะเข้าไปโดยหอยโยด มีประโยชน์โดยบาทคาถา มากักกา มากักกา อุเอกอัฏฐา คงคาถา Siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhikāriya tathāgato, siddhitejo jayo niccaṃ, siddhilābho nirantaraṃ, sabbasiddhi pasiddhi te. Iti siddhi buddhanimittaṃ disvāna taṃ ahaṃ nukā, buddhaguṇaṃ dhammaguṇaṃ saṅghaguṇaṃ. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, assāsavāta, passāsavāta, nissāsavāta, sādhu, sādhu. ผู้ข้าไหว้คุณพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการ คือพระสูตร พระวินัย พระอภิธรรมมาเจ้าเจ็ดคัมภีร์ พระธรรมสังคิณี พระวิภัง คะ พระธาตุกถา พระปุคคลบัญญัติ พระกถาวัตถุ พระยมกะ พระมหาปัฏฐานเจ้า ข้าพเจ้าขออาราธนา ขอจงเสด็จลงมารักษาให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายสัพพะเสนียดจัญไรหวัดไอไข้ป่วยเคราะห์เข็ญกรรมเวรกังวลสนจิตอันน้อยอันใหญ่ ขอให้หายไปให้หมดให้เสี้ยง ด้วยพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าดีแล้ว Uttamaṃ ratanattayaṃ saraṇaṃ gacchāmi saṅghaṃ. ผู้กายหยาบปาอาปามาจุปฏิมาสาอังโค ขอความอยู่เย็นเป็นสุขสวัสดีค้ำคูณหนุนขึ้นไป อย่าได้พบสิ่งหาน อย่าได้พานสิ่งหาย ให้ไปดีมาฮอดปลอดภัยทุกเมื่อทุกยาม มันเจริญเจริญเทอญ 师父念完了，因为这个是 Swathevana Kamchata，保护我们的运势。你看啊，在用的通常都是 蜜蜡蜡烛。记得点赞关注哦。